Angni gitalgipa video-na, andegimina ripengrang, da·alde na·simangna anga free tangka kamaiani apps-ko ra·bataiaha. Ripengrang, ian apps-tan na·simang tangkarangko gongsa gonggni invest ka·e bani tangkarangko kamaina gita man·gen. Ripengrang, na·simang iarangko niangbo, reward-rangko niangbo ripengrang. Telegram join ka·o iano gong 5-ko man·gen, share ka·o 15-ko man·gen, aro register active ka·ani gong 5, aro chat Telegram bot-o gong 5, aro first bind bank card-o gong 5. Iandike man·gen ripengrang ne. Sakantian iako apps-ko download ka·e join ka·na sikgenchim ong·ode na·simangna anga comment box-o na·simangna on·atgen aro na·simang sandie kal·na sikgenchim ong·ode, sandie join ka·na sikgenchim ong·ode na·simangna anga Telegram-o na·simangna on·atenga, Telegram-ko join ka·na gita man·gen ripengrang, description-o on·atenga link-ko. Na·simang chakchikgija ia video-ko bon·e nibo, maike kamaina nanga, iako u·iatna skangba na·songo u·iatenga. Saoba gitalgipa donggenchim ong·ode ripengrang, ia gitalgipa channel-koba subscribe ka·e, like ka·e donangpachina sakantikon mol·molatpaenga ripengrang. Aro bell icon-koba sikdepjole donangpaode mitelbegen. Jedakode angni gital gital upload ka·arangko niksona notification-ko man·gen. Ani mona joljol hai ripengrang. Na·simangna ino daily 30-ko man·gen, aro 21, 42, aro 57 reward man·gen ripengrang ne. Remaining 3000, get extra 30 ne ripengrang ne. Iandikemona ripengrang. Iano nibabo ripengrang. Na·simang iano video-de adita ru·utgen ripengrang, na·simang chakchikgija video-ko bon·e nina jotton ka·bo. Skip ka·gija nibo ripengrang, skip ka·e niode na·simang ma·sirikjanaba donga ripengrang mo. Andemona ripengrang na·simang tangkako maidake kamaina nanga, iano ripengrang, na·simang 30-ko, sorry, 30-ko buy ka·ode baita man·genna. Ia kai ripengrang ne 199-ko man·gen salo. Aro 16-ko na·simang 17-ko maiba ode, invest ka·ode 299 man·gen. Aro ni a·mano gong 4-o na·a ka·atgenchim ong·ode 330 ba 300 ba 499-ko man·gen ripengrang ne. Aro na·simang friend add ka·bo ripengrang, na·simang ino monthly income-ko man·gen ripengrang ne. Na·simang share ka·bo na·simangni ID-ko aro ia invite-ko ka·bo. Aro today, yesterday aro monthly total. Ia monthly-na ka·na sikgenchim monthly-na man·gen ripengrang. Aro monthly deposit nanggen. Aro team deposit. Nang·ni team-rang deposit ka·enga ong·ode, nang·na iachi na·gen ripengrang ne. Endegimina ripengrang deposit-ko maike ka·na nanga, na·simang inoba donga. Ia bind-ona re·angbo. Sorry. Ia. Iakon sikdepaibo ripengrang ne, 18-ko sikdepaibo ripengrang ne, 18-ko sikdepaibo, 18 ba 37-ko sikdepaibo ripengrang ne. Iano nang·na badita donsoenga ripengrang. Iano deposit ka·nade, iano Paytm, MobiKwik donga, Google Pay business donga, ripengrang ne. Iarangko na·simang free recharge ka·eba na·simang tangkarangko kamaina gita man·gen. Aro ripengrang na·simang ia add ka·bo ripengrang, dike ka·bo ne ripengrang ne. Dakode, sorry. Iano na·simangni Paytm number-ko gapatna gita nanggen ne ripengrang ne. Gapatna gita nanggen, sorry. Paytm sikdepbo, add ka·bo, dakode Paytm dongaba mo ripengrang. Na·simang skasa, Paytm donga jekoba na·simang sikdepbo. Iano dike na·simang an·tangni namrok sikdepengna add ka·bo ripengrang ne. Na·simang tangkako. Na·simangni deposit-ko iano nikgen, badita deposit ka·a ino nikgen, aro withdrawal ka·akoba ino nikgen ripengrang ne, ino withdrawal ka·akoba nikgen. Ripengrang, angni ia kan·dikbegipa video ra·bagipade ianon bon·atna kusi ong·a, na·simang changaigen aro earning-rangko ka·bo ripengrang, inode na·simangna altubee tangkarangko kamaina gita man·gen. Ja·mano next video na·simangna anga withdrawal ka·e mesokatgen ripengrang ne. Sakantikon mitela video-ko chakchikgija nisoanina.